Nthai haise kawibo tingmik-e, chiudi nchungbo tingmik di-e. Palamra aliu nuanmai lengjeng gasuniu aliu Rapiu Jesu Khrista chariu nkhengjiu Calvary singchaiga saikhai mibo tingmik-e. Charaky ga wangjiu Tingwang tu kahum chambo chiumaksai aruangjiu kabambo tingmik di-e, khatdi ludi lubam rabo-e. Chiudi aliu pawan niu, pazan niu, daolabo saisuijiu pakyky pabam bam gasu patu kahumjiu bamme. Patu kahumjiu bambo kikhun hinaga Rapiu niu thoikhaibo thiu milo. Khatdi aliu kahum aruang lanlura Tingwang khuga khengjiu bam khe. Aliu aruang lulakjiu bamdi, pabam bam pakyky gasu, Tingwang ladkeng gasu dinkhai ra bamlo. Aliu leng degu dinkhaibo bamlo. Aliu nking cham raleng kam khe. Mark niu raobo kawicham padum 15, paren 21ganiu 32 gasu aliu kenlujiu, natu ranra jengniu paronna patu ran makbo-e, chiubo ladbam ga aliu phui khe. Mark niu raobo kawicham padum 15, paren 21ganiu 32 tangse ken cham khe. Paliuniu npui gase maipiu khat pazanniu Simon kubo piutu dao-e. Pase manam lamsu namdi lam wangkinbo-e. Patuse riphendung siniu Jesu gu singchai phungra manumjiu minkhaide. Simon hai Cyrene gasu-e, khatdi pa hai Alexander nai Rufus piu-e. Paliuniu Jesu tu Golgotha, parambaniu Tapi Ruangluang chiu kubo bamga puimengde. Siga paliuniu patu jao nai singmendui kakhabo khai ajalujiu pisakra kamme. Chiudi Jesu niu sise sakkhai makge. Siga paliuniu patu ju maseng khaide, khatdi paphaise paliu leng njanra tadien thuonjiu phuide. Paliuniu patu ju maseng subose nsuan wanchak 9 ga-e. Patu madam khaibo ladkeng siniu raokhai-e. Jehudi mai wangpiu. Paliuniu aga chiumai khangnia tudi Jesu tu maluang maseng macham khai-e. Khatniu paben majatlam, khatniu paben mawilam chiujiu ju maseng khaide. Haise masanbo ariakniu dinbose wangtang raleng-e. Paniu kamao maidam lu macham khai-e. Pamungga tadwangmai siniudi paliu pi kangumjiu Jesu tu nuimenjiu haichiu din-e, Aha, nang hai charaky situ rathon lujiu jengsum lungga thiulan rabo piu si-e. Tuhoira singchai gasu nkumlo, khatdi naronna natu ranlulo. Sise kumjiu dibo singku paodung nai tacheng-tajai gu katipaodung siniu Jesu tu nuimenjiu khat khat khuga din-e. Paniu maidung tura rankhai-e, chiudi paronna patu rankhai ngam makge. Tuhoira Israel mai wangpiu Messiah siniu singchai gasu nkumbo aliu phuikhe. Sichiusai aliuniu patu malum rabo-e. Sichiujiu Jesu tu maluang ju maseng macham khaibo khangnia siniudi patu din masajiu bamme. Kakheng thiukhe. Rapiu Tingwang, aliu tuhoi pakak khaina tadi, nagu masanbo ladkeng gasu, karingbo ladkeng gasu makhiam cham raleng chiujiu wangjiu bamme. Nangniu chalungsajiu aliutu nagu karingbo ladkeng gasu npao khailo. Khatdi aliu lungchun gu mikse rakpad khaijiu, nagu kamajibo, nagu rankhaibo situ lutao lu raleng jeng gasu lungsa jeng nkha khai khailo. Khrista jeng singjiu kheng-e. Amen. Natu ranra jengniu patu paronna ran makbo-e. Tuhoi pad bambo hai hina haise, chiubora Mark niu raobo kawicham 15 khatdi sibasuang sibasai pad bambo hina haise, Jehudi mai chengriak saisuijiu Kenpadbo ngi leng Jerusalem ga maidung chabin wang karen bambo ting-e, March, April ting-e. Haibo wan haise Christmas nai New Year changi ting kumjiu chakhuang changi ting-e. Chiudi haibo ngi ra Jerusalem gasu changi rabo-e. Jesu lungwangjiu tatien thiusubo gasu tacheng-tajai gu katipaodung, singkudung khatdi thengkadi maidung kangniu patu marengjiu bam mibo-e. Patu minra, minlujiu kamshat ra chiujiu haitheng kha marang wang mibo-e. Chiudi patu minlu makge, patu kamshat lu makge. Delosai paleng pawan makha-e, pawan makha bijiu-e kachiubo se masanbo Bible ga raokhai bamse aliu si-e. Chiudi nthaira pagu kanambo puitad thiujiu Jerusalem ga wang bamme. Pa Jerusalem ga chawang thiujiu ngutboga maidungniu Jesu tu thonjiu sen-e. Chiudi patu marengmaidungniura patu mareng jujiujiu bamme. Siniu patu kamshat ra npui phiu bambo maidungse nthaira Tingwang niu lekhai mide. Singkudung nai tacheng-tajai katipaodung kangniu marang-e. Judas Iscariot, Jesu khommai niu paliu khuga pikhaira suikhaide. Haise kadam nai chiumaksai jumskai sa galeng lukhai-e. Danai, chiusai kazan nai, Thursday nai, chawan kumbose, Jesu niu pakhommaidung nai kanambo malose poncham khaide. Poncham lubo sai, Jesu niu pakhommaidung Peter, Jacob, khatdi John paliutu majang lujiu Gethsemane ga kakheng thiu raleng tad mide. Pakhommaidung ra jipni jiujiu jip mide chiu-e. Chiusai paliu kakheng thiubo wan haise nchun rimibo tingleng lukhai-e. Sibo wan gase, kakheng thiulujiu bambo wan gase, singku paodung khatdi tacheng-tajai katipaodung niu langkhaibo riphenmaidung kang nai Judas Iscariot wangjiu Jesu tu minlujiu tad mide. Ladjanky ga majang wang makjiu, dibo singku khuga majang wang khaijiu pariga, aratbo madam khaide. Sichiujiu patu Pilate khatdi Herod khuga majang wang mathakra kamme. Chiudi patu majijiu khatdi mai hina masuangga ladjan thiura pawan pi makge. Patu ladjan thiubo haise kaluak kaladjiu kam mi-e. Jesu patu ranra maksai saibo gasu duakra kamdi kam lakge. Chiujiu mai khat kumbo niu patu ranra leng phiune kamne chiusai paleng pawan wadi pi makge chiubo si aliu ngao-e. Jesu niu khommaidung kang nai ntiu ncham haise chawan liang. Danai Thursday niu chawan liang nge chiubo se padum 14 paren 17 ga si ngao-e. Chiulujiu padum 15 paren 1 ga se nsuan kalu se chiubo si ngao-e. Chiusai haibo nsuan tamiu ga siniu Jesu tu ladjan thiujiu sai raleng, kamshat raleng suikhai mibo-e. Sigasu haise nsuan kalu chiusai nchun bam khai-e chiudi sui-e. Sigasu haise changi ting-e. Changi tingga maitu kamshatbo pazai makge, paliu Jehudi mai chengdi makge. Sigasu kaluak kalad kamboga ladjanmai changrabo khatdi maduirabo wandi makge. Chiusai hai hina hai Jesu tu kamshat ra pamao phiujiu kasa madam khaijiu kamshat ra suikhai mibo haise mahin ladjan thiu mibo-e chiubo leng lukhai-e. Haise majibo ma, chara chengtu din makjiu chamaina kalungbo cheng ma. Palam khalam phui wanglanjiu haichiu maksaidi Jesu Khrista tu kamshat ra npuidi phiudaolu lakge. Sichiujiu tuhoira patu Rom mai cheng saisuijiu, masengsatra, Golgotha, aparam baniu tapi ruang luang chiu-e, Calvary chiujiudi kubo bamga majang tadde. Tacheng saisuijiu patu masengkhai rabo singchai se paronna pon rabo-e. Chiudi patu mathan sajiu mijiu singchai se pon ngam lak miboga, Simon kubo piu tadwang daojiu patu pi pon khaide. Sigasu patu kagabo khatdi nuimenbo kumjiu patu mathad, pagu mathad nkhinbira chiujiu, jao nai singmendui kakhabo pi-e, chiudi Jesu niu sise sakhai makge chiubose paren 23 ga ngao-e. Sigasu paphaise, Jesu phaisidi saoniu luralo chiujiu paliu taden thuonjiu bamme chiubose paren 24 ga ngao-e. Haise riphen maidung, Rom riphen maidung kangniu Jesu tu nuimenjiu, Jesu tu gagajiu, Jesu tu waleng chang makjiu kam bambo-e. Haironna makge, siga tadken wangjiu kabam maidung kangniudi paren 29 bose phuisai, Jesu tu nuimenjiu bamme, Jesu tu gagajiu bamme. Sironna makha-e, dibo singku paodung nai tacheng-tajai kati paodungniudi, paren 31, 32 gase phuisai, patu nuimenjiu bamme, patu maitura rankhai-e, wa patura ranlu lakjiu bamme, chiubose dinjiu bamme. Sigasu panai aga thiumai singchaiga maseng chamkhaijiu kabambo nia niudi patu din masajiu bamme chiubose paren 32 ga ngao-e. Nchunding tingga patu min mide. Nsuan wanchak 9 ningga patu singchaiga maseng khaide. Chiubose paren 25 ga aliu ngao-e. Chiulujiu paren 33 gase phuisai, nyen ding chiusai nyen wanchak 12 gasu sujiu wanchak kak 3 kumbo chiusai chawaliang wanchak 3 katang kumbo kadihse tamiu wang-e chiu-e. Haise katasibo-e. Paren samriu tachatga phuisai, charaky lungga maseng khai bambo jusung phaise, papi gasu parun tambo nzan nia thiujiu kekri mi-e chiujiu raokhaijiu bamme. Sigasu singchai mungga chap bambo riphen piu siniudi Jesu dechiu saikiu milo chiu ngaoboga, hainase pachangjiu Tingwang nahpiu siakge chiujiu dinpad mi-e. Haise paren 39 ga ngao-e. Aga thiumai lamga paren 27 khatdi 32 ga raokhai bambo haise Luke 23 gu 39 ganiu 43 gase phuisai, khangkhatna sira singchai gasu Jesu tu lukhai mi-e chiubo leng lukhai-e. Chiusai haibo Bible bam gasu nde aliu lukhai lubo bamlo? Jesu gu lukhai khatdi paniu kambo jaira aliuniu maningbo nai ncham makge. Aliura aliutu ranra-e, sibo sainiu maitu ranra kamme. Chiudi Jesu ra patu ranra maning makjiu maitu rankhai-e. Aliu Christian thiujiu thiujiu Jesu gu lulung tu ali ngam makbo khatdi ali ngam lakbo di bamme. Sigasu suini makge chiubo maning suan makjiu khatdi si suan makjiu suini makbo di bamlu bui-e. Jesu niu atu rankhaibo tu luni-e, chiudi aira maitu rankhai raleng maning makge. Mainiu ranbo ngam kambam di luni suan di ma, khatdi maitu thuonkhai suan di makge. Khatdi wa maning nchang-e chiukhaibo di bam suan di makge. Maidung kangtu, mai rankhaibo tien thiujiu bam maidung kangtu thuonkiu si makbo wan di bamme, khatdi wajeng leng lukhai makbo di bamlu bui-e. Chiudi mainiu nagu chariu sikhai mak, khatdi nagu nkha tu waleng lukhai makbo wan-ga, Jesu gu chariu khengkhai mibo situ aliu maningtao lukhe. Patu ra mathadjiu kamshat khai mahiang mibo-e. Chiudi hai hina Jesu niu chariu khengkhai miboga, Jesu niu saikhai miboga, dekamjiu Jesu Tingwang nahpiu khat thiulujiu, pa ringbam matingga, mara thiuniu maitu pi wikhai bi lujiu, sai thiu maidung kangtu pi ringsu khai lujiu, achiumasai rasa tu ha thon khai lujiu bam, dekamjiu patu ran makjiulo chiubo makumboga, wahina haise, natu atu ran raleng-e chiubo si ngao-e. Pa dekamjiu chariu makra kam makjiulo, paren 23 ga raokhai bam makumjiu, natu ran rabo leng-e. Paren 24 ga raokhai bamse, dekamjiu patu singchaiga maseng khaijiulo, natu ran raleng-e. Paren 26 ganiu makai disa ga phuisai, dekamjiu aga thiumai nai, kamao mai kumjiu patu singchaiga maseng khai bamjiulo, natu ran raleng-e. Dekamjiu patu mainiu kagajiu khatdi nuiminjiu bamdi pa kheng bamjiulo, natu ran raleng-e. Pa dekamjiu saibo katang patu ran makjiulo, dekamjiu patu saibo gasu ran makjiulo, natu ran raleng-e. Khrista lengra singchai gasu kiu misai, pa dinkhai kamkhaibo hinase paramba ha mirabo-e. Sichiujiu pa lungwangbo gu paramba ha mirabo-e. Paniu pa lungwangbo gu machunse lung tathui khai bambo-e. Nuanmaitu ranbo tien thiu bambo-e. Mara thiuniu maitu wikhaibo ra pa sai makha gasudi wikhai mibo-e, wikhaijiudi bambo-e. Chiudi nuan gasu rankhai rabo sira pa saikhaibo gasu ronna-e. Mipum gu rapot ra chapiu chaga akhijiudi wilu-e. Jesu niudi wikhai-e. Characheng katam tambo niudi wikhaibo tien thiujiu bamme. Hiuna rapot gasu wirabo ra Jesu Khrista gasu ronna-e. Jesu Khrista makjiu maikhat niudi nagu nuan gasu natu rankhai ngamlu lakge. Haileng Jesu Khrista wangbo-e. Haisi aliu si masan maksai malum haise lumao mila bamme. Jesu Khrista wangbo gu palam lu kadet mi bamme. Luke 4 gu 18 khatdi John 10 gu 10 maningtao bamme. Chariubo, changlak tanglakbo, thiuniubo hinadi Jesu wikhai ngamme. Khatdi widi wikhai rabo-e. Chiudi pa saikhaibo ra natu atu nuan gasu ran raleng-e. Chiudi nang nalung gasu Jesu haise natu rankhai piu-e chiujiu lukhai maksai nakhuga se rankhaibo se ha-e. Jesu niu rankhaijiu nang juringbo se lutao makha sai, tuhoi Jesu Khrista tu lukhai lulo. Jesu Khrista haise natu rankhai piu-e chiujiu malum khai lulo. Mainiu kakheng thiukhaijiu pikhai rabo makge. Jesu niu naleng pikhai mibo-e, khatdi tuhoi pikhaijiu bambo-e. Tuhoira nangniu lukhaira ronna de. Charari tu pingjiu aliu mathing sira ye chiujiu aliu kalungga mbaijiu bamme. Nuan rari gasura aliu delam mbai khai ralo. Charari gasu aliu ranlu bamdi, nuan gasu ranlu maksai deleng ralo, tingtheng kachariubo-e. Chiudi charari gasu ranlu makdi, nuan gasu ranlu sai, naleng tingtheng leng kagengbo-e. Haileng jengniu paronna patu ngamlubui bamdi, haileng jengniu patu paronna ran ngamlubui bamdi, patu ranra rangmakjiu pa saikhai mibo-e. Haise Jehudi maileng ronna makge, aliu Liangmai hina leng-e. Liangmai hinaleng saikhai mibo-e. Nang Liangmai piu, nang Liangmai pui, khatdi Liangmai naleng pa saikhai mibo-e. Haise naleng-e. Natu ranra jengniu Jesu paronna patu ran makbo-e. Natu ranra jengniu chariu khengjiu Jesu Calvary singchaiga saikhai mibo-e. Tuhoira aliu chalui thiukhe. Hiuna khomlui 202. Hiuna khomlui 202. Tingwang nahpiu tusi phuilo. Tingwang nahpiu tusi phuilo. Genrabo cross si ponlujiu saibo bam lam tade. Rankhai ramai bamma pijiu wanglan raleng. He, aliu Rapiu saibo si, i ngao raleng ping-e. Cross si somkhai lujiu, Rapiu tu gen raleng. Thiujiu akheng bamme, Rapiu tu phui ngamma. Phui khangao lu alung makge, nuan phungkhaibo Rapiu tusi pachariu phui ngam makge. Tinggen lampui khangjiu mazadung kabamme. He, aliu Rapiu saibo si, i ngao raleng ping-e. Cross si somkhai lujiu, Rapiu tu gen raleng. Thiujiu akheng bamme, Rapiu tu phui ngamma. Kandihga bammaidung phuilo, aliu leng saibo Rapiu tu pachariu phui ngamma. Kamwangniu wang thiujiu, aRapiu tu sung-e. He, aliu Rapiu saibo si, i ngao raleng ping-e. Cross si somkhai lujiu, Rapiu tu gen raleng. Thiujiu akheng bamme, Rapiu tu phui ngamma. Takheng thiukheng. Rapiu Tingwang, nangniu aliu nuanmaitu lungsa khaibo, nthai pi maningtao khailanjiu bambo leng jengniu natu dijiu thonne. Nthai aliu ringting nakhuga bensin kaloi khailanne. Nagu juringbo gu mathabose aliu khuga lungluan khailo. Nagu hiuna mise kiujiu suluan khailanlo. Saokummai nthaisu natu lukhaibo bamsai, nangniudi patu lukhailo. Nagu juringbo gu mathabose pakhuga pikhailo. Saokummai natu lukhai makha bamsai, di patu phutkhai dulo. Nagu suikhaibo wan-ga patu di rankhailo. Jesu Khrista jeng singniu kheng-e. Amen.